สวัสดีครับ เจอกันวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 มื้อหวยออกพี่น้อง หวยออก เอาซื้อหวยเด้อ เผื่อมีโชคสองเด้ง เด้งแรกก็ถืกหวย เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง โชคที่สองก็ราคาเข้าพี่น้อง ราคาเข้าขายสด ฉุดบ่อยู่แล้ว ตอนนี้ตันละ 13,000 แล้ว ตันละ 13,000 แล้ว เป็นเพราะว่าในส่วนของสหกรณ์ ภาครัฐบาลเนาะครับเนาะ ได้อัดเงินอัดฉีดให้ ธ.ก.ส. อัดฉีดให้กับสหกรณ์ เป็นแบล็กกราวด์ให้ในส่วนของรัฐบาล ให้สหกรณ์เป็นผู้รับซื้อข้าวสดบ่ต่ำกว่า 13,000 บาท ต่อตัน ตอนนี้เป็นผลอีหลี ร้านข้าวแข่งขันกันซื้อบัดนี้ อย่างน้อยก็ตันละ 12,000 กว่า แต่ว่าส่วนมากโรงสีนี่ซื้อ 13,000 ละเด้อ 13,000 ละ ตันละ 13,000 แล้วเนาะครับเนาะ แล้วในส่วนของสหกรณ์หลายพื้นที่พี่น้อง ที่เพิ่นรับซื้อราคาข้าวสดอยู่ที่ตันละ 13, 200 ถึง 13,700 บาท ไปเบิ่งท่าน สส. ชัชวาล แพทยาไทย เพิ่นได้แจ้งข่าวนำข่าวมากราบเรียนให้กับพี่น้องไทยบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าวจากท่าน สส. ชัชวาล ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆ พี่น้อง ในส่วนของราคาข้าว ไปรับชมครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ ผม สส. บิ๊กครับ ผมอยู่ปากทางเข้าบ้านโนนจาน ดูโรงสีเกษตรวิสัยไรซ์ มางานศพตำบลทุ่งทอง มาจอดแวะ พอดีรถหลาย จอดทั้งพ่อค้าแม่ขาย จอดแวะเบิ่งราคาซื้อขายข้าว ได้ยินว่าอยู่ป้ายนี่มันติดไว้ 12 บาท 60 แต่ว่าเพิ่นปรับขึ้นแล้วบ่แม่ เป็น 13 บาทแล้ว เพราะว่า ราคารับซื้อหลายๆ หม่องเนี่ย ตอนนี้กำลังขยับแข่งกัน สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยทั้งสองจุดเนี่ย ปรับไปที่ 13 บาท 10 สตางค์นะ ราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิสดความชื้น 25% ถึง 30% พอปรับขึ้นปุ๊บ โรงสีท่าข้าวเอกชนทั่วไปนี่ก็ต้องปรับแข่งกัน นี่มันเป็นข้อดี เบิ่งติล่ะ เบิ่งความคึกคื้น คึกคัก คือผลดีก็เกิดกับชาวนานะ เพราะว่าผู้ได้ประโยชน์ก็คือชาวนา เพราะเลือกหม่องขายได้เลย ราคาสูงๆ 13 14 บาทเนี่ย นี่แหละครับ คือผลของการเพิ่มกำลังแข่งขันให้กับสถาบันของเกษตรกร อย่างเช่นสหกรณ์ หรือว่า สกต. นะครับ ที่เป็นองค์กรที่มันเป็นการร่วมกลุ่มกันนี่ เขาสามารถรับงบประมาณจากรัฐบาลได้ พอรับได้ปุ๊บ เขาก็มาซื้อสูง พอซื้อสูง เอกชนก็ต้องซื้อแข่ง นี่คือข้อดีของการรับซื้อข้าวในปีนี้เนี่ย เบิ่งในเวียงคึกคื้นเด้นี่ นี่ข้าวใหญ่กำลังไหลออกมาแล้ว โรงสีใหญ่เกษตรวิสัยไรซ์ครับ ตอนนี้ปรับราคารับซื้อไปที่ 13 บาท แล้วก็เชื่อว่าคงจะปรับขึ้นไปอีก นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของการซื้อข้าวปีนี้ พี่น้องครับ สวัสดีครับ ผม สส. บิ๊กครับ ผมอยู่ปากทางเข้าบ้านโนนจาน ดูโรงสีเกษตรวิสัยไรซ์ มางานศพตำบลทุ่งทอง มาจอดแวะ พอดีรถหลาย จอดทั้งพ่อค้าแม่ขาย จอดแวะเบิ่งราคาซื้อขายข้าว ได้ยินว่าอยู่ป้ายนี่มันติดไว้ 12 บาท 60 แต่ว่าเพิ่นปรับขึ้นแล้วบ่แม่ เป็น 13 บาทแล้ว เพราะว่าราคารับซื้อหลายๆ หม่องเนี่ย ตอนนี้กำลังขยับแข่งกัน สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยทั้งสองจุดเนี่ย ปรับไปที่ 13 บาท 10 สตางค์นะ ราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิสดความชื้น 25% ถึง 30% พอปรับขึ้นปุ๊บ โรงสีท่าข้าวเอกชนทั่วไปนี่ก็ต้องปรับแข่งกัน นี่มันเป็นข้อดี เบิ่งติล่ะ เบิ่งความคึกคื้น คึกคัก คือผลดีก็เกิดกับชาวนานะ เพราะว่าผู้ได้ประโยชน์ก็คือชาวนา เพราะเลือกหม่องขายได้เลย ราคาสูงๆ 13 14 บาทเนี่ย นี่แหละครับ คือผลของการเพิ่มกำลังแข่งขันให้กับสถาบันของเกษตรกร อย่างเช่นสหกรณ์ หรือว่า สกต. นะครับ ที่เป็นองค์กรที่มันเป็นการร่วมกลุ่มกันนี่ เขาสามารถรับงบประมาณจากรัฐบาลได้ พอรับได้ปุ๊บ เขาก็มาซื้อสูง พอซื้อสูง เอกชนก็ต้องซื้อแข่ง นี่คือข้อดีของการรับซื้อข้าวในปีนี้เนี่ย เบิ่งในเวียงคึกคื้นเด้นี่ นี่ข้าวใหญ่กำลังไหลออกมาแล้ว นั่นก็คือท่าน สส.ชัชวาล แพทยาไทย สส.น้ำดีจากจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องราคาข้าวนี่ อู้ย เป็นห่วงเป็นใย ถ้าบ่มีเพิ่นนี่ คาดว่าราคาข้าวน่าจะบ่ฮอด 13,000 ละ ถ้าปล่อยไปตามยถากรรมเนาะครับเนาะ เป็นเพราะว่าท่าน สส. ชัชวาล เพิ่นได้นำร่อง แล้วก็ได้กระตุ้นกระตือรือร้นเนาะครับเนาะ ในเรื่องของราคาข้าว พยายามที่จะเฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาทั่วประเทศได้ราคาข้าวดีๆ เพราะว่ามันเป็นข้าวนาปี เฮ็ดเทื่อเดียวเนาะครับเนาะ ข้าวนาปี แล้วในส่วนของข้าวนาปังเด้ ในส่วนของข้าวนาปังพี่น้อง ในส่วนของข้าวนาปังนี่ เพิ่นบอกว่าจะกระตุ้นให้มันถึง พยายามที่จะให้ผลักดันราคาให้มันถึง 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อตันเด้พี่น้อง ในเรื่องของข้าวนาปังเนาะ เพราะว่าปัจจุบันนี่ตอนนี้ ณ มื้อนี้ก็ยังราคา 5,000 6,000 อยู่ เรื่องราคาข้าวนาปังกิโลละ 5 บาทจังซี่นี่ โอ้ย มันบ่เข้าท่าเนาะครับเนาะ ราคามันถืกโพด ข้าวนาปังปีนี้นี่ เดือดร้อนกันจ้าละวันเลย เดือดร้อนกันหลายๆ เนาะ ในส่วนของข้าวนาปี สองตระกูลข้าวก็คือข้าว กข 15 แล้วก็ข้าวหอมมะลิ 105 นี่เป็นข้าวหอมมะลิระดับพรีเมียม เป็นข้าวนาปี ก็ข้าวขายสดตอนนี้มันตันละ 13,000 บาทต่อตัน แต่พ่อใหญ่กานต์ว่าการออกราคามา หรือว่าการซอยเหลือนี่ พ่อใหญ่กานต์ว่ามันก็ยังล่าช้าอยู่ ที่จริงมาพอจะใกล้ถึงฤดูเก็บเกี่ยว คือบ่เฮ็ดโครงการออกมาโลดนะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวเจ้าดอนี่เบิดละ เกษตรกรชาวนาเฮาก็ขายเบิดละ ขายเบิดละพี่น้อง ขายเบิดอีหลีเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันออกมาช้าโพดนั่นนะ ที่จริงมาคือบ่ออกมาเร็วๆ เพราะฮู้ว่าเกษตรกรจะเริ่มเก็บเกี่ยว ก็คือบ่ออกมาตรการมารองรับเลย นี่ความล่าช้าของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยละ บ่ว่ารัฐบาลไผเนาะครับเนาะ ทุกยุคทุกสมัยมีปัญหาตลอดเลย เกี่ยวกับผลผลิตกับการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องราคาข้าวนี่ ทีนี้ไปเบิ่งราคาข้าวในส่วนของโรงสีนายทุนแต่ละหม่องพี่น้อง ว่าราคาจะกระตุกขึ้นบ่ ราคาจะกระตุ้นขึ้นบ่แต่ละหม่องนะครับเนาะ เพื่อพี่น้องเกษตรกรจะได้นำไปขายกัน มาเบิ่งร้านข้าวนี่ ร้านใด มีมาให้ราคาดีแท้ ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ กิโลละ 13 บาท 40 ตังค์ ข้าวราคาขายสดเด้อพี่น้อง กิโลละ 13 บาท 40 ตังค์ โอ้ย นี่เบิ่งติล่ะเนี่ย โอ้ เพิ่นได้เงินหลายเด้พี่น้อง เพิ่นได้เงินหลายเด้ ข้าวหลายตันเลยแหละ ข้าวหลายตันเนาะพ่อเนาะ ประมาณ 9 ตัน 10 ตันพุ้นละ เพิ่นได้เงินอยู่ 115,288 บาท อันนี้ข้าวขายสดนะเนี่ย ข้าวขายสดเนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้แจ้งรายละเอียดมาว่าร้านข้าวไหน แต่อันนี้เอาบิลมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง ว่ามันได้อีหลี นี่ อันนี้แน่นอนเป็นผลพี่น้อง อันนี้เป็นท่าข้าวใบเฟิร์น นี่ มะลิ 105 นาทีนี้อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับ ว่าซั่น ดีใจกับชาวนาที่ทำข้าวมะลิด้วยครับ ว่าซั่น ท่าข้าวใบเฟิร์นพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งดีๆ จะมีเบอร์โทรสองเบอร์พุ้นอยู่นี่ มีเบอร์โทรสองเบอร์พุ้นอยู่นี่ ตกกิโลละ ตกตัน ตกตันละ 13,700 เด้พี่น้อง 13,700 เด้ต่อตันนะ นี่หอมมะลิตก 13,700 บาทต่อตันเด้อ ข้าวสวยข้าวงาม เลือกได้พี่น้อง เลือกขายได้เนาะครับเนาะ เฮาไปขายไสก็ได้ ถ้าข้าวเฮางาม ข้าวเฮาสวย เม็ดเต็ม เม็ดตรง ใส งามดี บ่มีลีบ บ่มีแมง บ่มีสิ่งเจือปน เลือกขายได้เด้ นี่ เลือกขายได้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่าหลับหูหลับตา มึนหูมึนตา อยากให้ราคาแบบเขาทั่วๆ ไป หรือว่าราคาส่ำเก่าส่ำเก่าอยู่หั่นเนาะครับเนาะ แบบนั้นบ่ไหวเด้เนาะ เลือกขายดีๆ พี่น้อง ข้าวเฮาอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ไปขายหม่องใดก็ได้ดอก มีไผว่าให้ดอก ข้าวเฮางาม เฮาเลือกได้ ผู้ใดให้น้อยอย่าไปขาย เลือกขายเอาพี่น้อง มาเบิ่งเกษตรวิสัยบ้านเฮา ด่วน สหกรณ์เกษตรวิสัยปรับขึ้นราคาข้าวเปลือกเวลา 18.30 น. เห็นบ่ รอบแลงรอบค่ำพี้เด้ จนจะมืดละ เพิ่นปรับราคาขึ้นน่ะ กิโลละ 13 บาท ข้าวหอมมะลิใหม่ขายสดนี่ กิโลละ 13 บาท 20 กิโลติดป้ายหน้าสหกรณ์นี่ 13 บาท 20 พี่น้อง แต่ว่าขายสหกรณ์นี่ ไปขอเพิ่นปรับขึ้นได้บ่ มันจะบ่คือร้านข้าวโรงสีเนาะครับเนาะ ร้านข้าวโรงสีนี่ เฮาไปขอเพิ่มขึ้นได้เด้ ถ้าข้าวเฮางาม อย่างเพิ่นติดป้ายอยู่ 13 บาท 20 นี่ เฮาไปขอเพิ่น 13 บาท 50 13 บาท 70 ได้บ่เนี่ยนะ ถ้าเป็นโรงสีเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าหากไปเป็นสหกรณ์นี่ เพิ่นติดป้าย 13 บาท 20 นี่ เพิ่นก็จะให้ 13 บาท 20 อยู่บ่ เฮาขอ บ่เคยขายข้าวให้สหกรณ์นะ พ่อใหญ่กานต์น่ะ ก็เลยสอบถามผู้รู้เนาะครับเนาะ ถ้าข้าวเฮางามขอปรับเพิ่มขึ้นได้บ่ ไผที่เฮ็ดงานสหกรณ์ หรือว่าผู้ที่เคยขายข้าวให้สหกรณ์ ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อ เอา ทีนี้มาเบิ่งรายละเอียดในส่วนของการแจ้งราคาซื้อข้าวเปลือกเนาะครับเนาะ สหกรณ์เกษตรม่วงสามสิบ พี่น้อง สหกรณ์ม่วงสามสิบนี่ เพิ่นอยู่ข้างปั๊ม ปตท. ทางไปอำนาจเจริญพี่น้อง สหกรณ์การเกษตรเนาะครับเนาะ ข้าวเปลือกซื้อสดนี่ เพิ่นซื้อความชื้นบ่เกิน 30 เปอร์เซ็นต์นี่ เพิ่นซื้อแสนละ 1,510 บาทบวก 20 คือข้าวงามนี่บวก 20 เด้ ตัน 12,000 ปลายพี่น้อง ยังบ่ทันฮอด 13,000 ดอก คือบ่ฮอด 13,000 ล่ะ นะครับเนาะ ไหนสหกรณ์บอกว่าไอ้ตันละ 13,000 ขึ้นไปเนาะครับนะ ก็คือบ่ฮอด 13,000 เอา อันนี้ต้องตรวจสอบด้วยนี่ เนาะครับเนาะ ส่วนราคาข้าวเปลือกมะลิแห้งพี่น้อง ความชื้นไม่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์นี่ แสนละ 1,700 บวก 30 ก็คือ 1,730 บาทนั่นแหละ ข้าวเปลือกมะลิเก่าเนี่ย ถ้าเป็นข้าวเก่าแสนละ 1,700 พี่น้อง ถ้าเป็นข้าวเหนียว กข6 ข้าวเก่าแสนละ 900 เนาะครับเนาะ แสนละ 900 ก็ตกกิโลละ 7 บาท 50 ตันละ 7,500 โอ้ ข้าวเก่านี่ ตันละ 7,500 หนึ่งนี่พี่น้อง ตันละ 7,500 เนาะครับเนาะ คือหน่อยแท้เนาะ สหกรณ์ม่วงสามสิบ รบกวนท่าน สส. ชัชวาล ซอยตรวจสอบหน่อยเนาะ เพราะว่าราคาคือแบบบ่ 13,000 ปลาย แบบสหกรณ์อื่นเนี่ยนะ คือซื้อต่ำกว่าที่รัฐบาลรองรับไว้ ก็คือ 13,000 ขึ้นไป เนาะครับเนาะ อันนี้ซื้อราคา บ่ค่อยสูงแน่ๆ เป็นเพราะว่าขนส่งบ่ หรือว่าจังใด ติดเรื่องอีหยังบ่ ก็ยังบ่ทันฮู้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นจะรับซื้อส่ำนี้ เพิ่นรับซื้อส่ำนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าในส่วนของชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวเจ้าใหญ่กัน เริ่มข้าวเจ้าใหญ่ก็คือหอมมะลิ 105 เนาะ แต่ว่าส่วนมากนี่ เพิ่นจะเข้าร่วมโครงการชะลอการขายข้าว เพิ่นก็เลยเก็บเกี่ยวช้าจักหน่อย เสร็จแล้วก็เอาไปตากกันบัดนี้ โอ้ย ถนนนี่ยาวเหยียดเลยเด้ ฮอดปากซอยเกือบ 5 กิโล ฮอดปากซอยเลย ฮอดถนนใหญ่ ปากซอยถนนใหญ่พุ้นล่ะ แต่ว่าก็มี สัญลักษณ์บ่งบอกให้มันชัดเจนว่าหม่องนี่ตากข้าวเด้อ เนาะครับเนาะ ทางผู้นำชุมชนก็ประกาศเสียงตามสาย ซอยกันเบิ่ง ซอยกันแยงนำ ราคาข้าวสรุปแล้ว สหกรณ์หลายๆ พื้นที่พี่น้อง ตันละ 13,000 ขึ้นถึง 13,700 บาทเด้อ แล้วในส่วนของโรงสี บางโรงสี อย่างเช่น โรงสีที่ยกตัวอย่างมานี่ก็เป็นโรงสี ท่าข้าวใบเฟิร์นพี่น้อง บ่แม่นโรงสีเนาะครับเนาะ ท่าข้าวใบเฟิร์นนี่ เพิ่นซื้ออยู่ที่ 13,700 บาทต่อตันเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยู่ใกล้นี่ถือว่าโชคดีเลยแหละ เอาไปขายโลดพี่น้อง 13,700 บาทได้เพิ่นซื้อต่อตัน ราคาข้าวขายสดเด้อพี่น้องเด้อ ความชื้น 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์ เพิ่นซื้อแต่ข้าวสด ท่าข้าวใบเฟิร์นนี่น่าจะซื้อแต่ข้าวสดนั่นล่ะ นะครับเนาะ เพราะเป็นท่าข้าวซื่อๆ บ่แม่นโรงสี ไผสนใจก็ไปขายได้ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้กับเรื่องราคาข้าวสำหรับมื้อนี้วันที่ 16 หวยออกแล้วเนาะ ไผได้ตัวใดก็มาบอกได้เด้อ เผื่อจะได้กับเขา พ่อใหญ่กานต์ก็ได้อยู่เด้ ว่าจะซื้อหวยรัฐบาลอยู่ 8118 นี่ล่ะ เนาะ บ้านเลขที่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ จักจะเป็นจังใดล่ะ เอาสู่งวด แต่บ่เคยออกเลย งวดนี้จะออกจักเนาะ ถ้าจะป๋าจะปล่อยก็ย้านมันออกนี่ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ